সিলেটি মানে খিচুড়ি, আর কুনু মাত নাই। মুড়ি যেরা খায়, আবাদি বাদি কইলে ওইলা, এটা ডং ডাং করি, এটা মানে কাজে করে না। সবচেয়ে বেটার মনে হয় যে ইফতারিতে খিচুড়িটা হইলে সাথে ভালো লাগে। খিচুড়ি, মুড়ি, জিলাপি। সিলেটি মানে খিচুড়ি, আর কুনু মাত নাই। খিচুড়ি, আপনার চানা, পিয়াইজি, এগুলা তো থাকতে অইব। এগুলা না থাকলে তো আর অইতো না, ইফতার অইতো না। মুড়ি জিলাপি অইলো গিয়া নন সিলেটি, এটা সিলেটি না। ভাই, জিলাপি, মুড়ি ছাড়া, মুড়ি জিলাপি ছাড়া মনে করইন মুড়ি জিলাপি অইলো গা, মুড়ি জিলাপি মানে অইলো গা আবাদি। খালি আবাদি আবাদি কইলে অইতো না, মুড়ির মেইন ইয়ে অইছে গি জিলাপি। না ভাই, মুড়ি জিলাপি মানে জিলাপি ছাড়া মুড়ি জমতো নায়, তাইন কইলে আমি মানতাম নায়। জি ভাই, এগু তো আছে। ভাই, মুড়ির পক্ষে আমি আছি। মুড়ির পক্ষে আমি আছি। মুড়ি আর জিলাপির পক্ষে আছি। আমিও সিলেটি, কিন্তু মুড়ির পক্ষে ভাই, সিলেটি কিন্তু সিলেটি কোনো সময় মুড়িত অবশ্যই জিলাপি থাকা লাগবো, নাইলে অইতো না। তুমি যত তর্ক করো ভাই, সিলেটিয়ে কুনু সময় মুড়ি সাপোর্ট করতো নায়। আমি কিন্তু, আমি মুড়ির আর জিলাপির পক্ষে। কেমনে? তুমি মুড়ি, ভাই ভাই, দরকার হয় মাইর লাগাই দিমু একটা, মাইর দেখি। তোমার হউরবাড়ি মনে অয় লাগে। না, না, আমি মাইর দেখতাম কিন্তু মানতাম না। ও তো ভাই, মুড়ির লগে জিলাপি অবশ্যই থাকতে অইব, এটা ছাড়া মানতাম না। বেচারার হউরবাড়ি অইলো গিয়া ইয়ত, এই না ভাই, আমি এই সিলেটের বাইরে। আমি না। সিলেটি মানে অইলো গিয়া খিচুড়ি। তার শ্বশুর বাড়ি অইলো গিয়া মানে সিলেটের বাইরে। সিলেট। ঠিক আছে। আমি সিলেটি। অবশ্যই মনে করেন জিলাপির লগে মুড়ি অবশ্যই থাকতে কেমনে রে ভাই? এটার পক্ষে আমি, তাই কেমনে রে ভাই? থাকতে পারে। কেমনে, কেমনে? ভাই, এখন ইতা তো তা কইতাম পারতাম নায়। কইতে পারতাম না। কারণ আছে, বেচারার হউরবাড়ি অইলো গিয়া সিলেটের বাইরে। এর লাগি হউরবাড়ির সাপোর্ট দেওয়ার লাগি এখন এই মুড়ি আর জিলাপিরে সিলেটি বানাই লিছে। ভাবি না, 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 ভাই। মারতেও পারে বাসা। চানা বুট আর মুড়ি টুড়ি এইরকম। এরা আপনার আখনি করে, পোলাও ভাত করে, বিভিন্ন ধরনের আইটেম বানায়। মুড়ি তারা খুব কম খায়, খাইলে শখ করি মুড়ি খায় আপনার। আর নাইলে তো আপনার আবার অনেক সময় মাছর ভর্তা বানাইও খায়, লগে আপনার পোলাও ভাত সব কিছু থাকে। এভরিথিং যেতা বানাইবার আছে, সিলেটিরা খুব বেশি কষ্ট করে আপনার ইফতারির সময়। মুড়ি যেরা খায়, মুড়ি যেরা খায়, আবাদি বাদি কইলে ওইটা, এটা ডং ডাং করি হয়, এটা মানে কাজে করে না। সিলেটিরার ইফতারির প্রিয় খাবার তো আপনার সালাদ তারার থাকবো, যেছাতা বানাউক, যদি মুড়িও করে, এরপরে সালাদ একটা থাকবো, এরপরে আপনার ও হালিম, এগুলা মিলাইয়া খায়। আর আখনি তো আর আছে। সিলেটে ঐতিহ্যবাহী অইলো গিয়া আমাদের পাতলা খিচুড়ি। পাতলা খিচুড়ি, হ্যাঁ। এটা অইলো গিয়া অরিজিনাল সিলেটি খাবার আমরার। না, মুড়ি না, মুড়ি অইলো গিয়া বাইরের ডিস্ট্রিক্টর। আমাদের ঐতিহ্য অইলো গিয়া পাতলা খিচুড়ি এবং আখনি যেটা, গরুর মাংসর আখনি যেটা, এটা অইলো গিয়া আমাদের প্রিয় খাবার। আর সালাদ তো ইনশাল্লাহ আছে। সালাদ তো এগুলো কম্পালসরি, শসা আছে, টমেটো আছে, থাকবোই। খিরাও আছে, গাজর আছে, সবটা মিলাইয়া মিক্স সালাদ আছে। সারাদিন রোজা রাইখা মুড়ি তো চলে, তারপরে সবচেয়ে বেটার মনে হয় যে আপনার ইফতারিতে খিচুড়িটা হইলে সাথে ভালো লাগে। আমার ফেভারিট খিচুড়ি, খিচুড়ি দিয়ে দিন চলতেছে আমার ইফতারি। ইফতারের সময় বেশিরভাগ খিচুড়ি খাওয়া হয়। খিচুড়ির লগে আপনার জিলাপি অইলে গিয়া আরো বেটার হয় আর কি। পাতলা খিচুড়ি, চানা, ডাল, খাজুর, আর পানি, সাদা পানি। আমরা সিলেটির জন্য সবাই আমরা খিচুড়ি ভালা পাই। বাইরের ডিস্ট্রিক্টে বেশি অংশে মুড়ি চলে, জিলাপি চলে। জিলাপির সাথে পেঁয়াজি, চানা। খিচুড়ি, মুড়ি, জিলাপি এগুলা। দর্শক, আমরা আপনারারে দেখানির চেষ্টা করলাম যে সিলেটি মাইনষর একটা ট্রেডিশনাল খানি আছে, এটা অইলো গিয়া আখনি। মূলত সিলেটি হকলে ইফতারর সময় একটু ভারী খাবার খাওয়ার চেষ্টা করইন। তার সুবাদে সবসময় আমরা আখনি, খিচুড়ি, ভুনা খিচুড়ি বা পাতলা খিচুড়ির লগে সালাদ, জুস, খেজুর, জিলাপি সহ বিভিন্ন আইটেম খাই। আর মাঝে মাঝে শখ করিয়া মুড়ি খাই। আসলে আমরা আপনারারে দেখানির চেষ্টা করলাম যে জনমত নিলাম একটু সিলেটি মাইনষর যে তারা ইফতারর সময় কিতা খাওয়ার চেষ্টা করে। আপনি কিতা খাইতা চাইন ইফতারর সময় বা কিতা আপনার খাইতে পছন্দ, আমরার জানার খুব ইচ্ছা। আপনারা একটু জানাইবা কমেন্ট করিয়া। আর এই ভিডিওটা ভালা লাগলে বেশি বেশি শেয়ার করবা।